Mari mari, iñchiw ta konküleyu Ngenlol entuchillkakelu mu, iñche ta Rodolfo Painemal Quidel pingen. Iñche ta José Ortiz pingen. Tüfa mu pengeluwayiñ taiñ wünechi lifru, entuafilu iñchiñ ta Ngenlol. Tüfachi lifru ta Kuyfi mapuche chumngechi ñi admongekeel engün pingey. Dewmangey ta Pascual Coña ñi nütramkakefel kuyfi 1929 tripantu. Tüfachi lifru re mapudungu mu wirintungey ka Azümchefe mu müli. Niey ta 400 tapül ka kom tati capítulo niefulu ta kuyfi lifru. Tañi wiñodungungetuael ta mapudungun, müley ñi müleam fillke lifru re mapudungun mew. Küdawküleaiñ tüfachi dungu mew taiñ dewmayal fillke lifru re taiñ kewün mew, tañi doy chillkatungeafel ka tañi doy wirintukungeafel mapudungun mew. Fey mu mangeluwayiñ tamün adkintuñmayafiel taiñ küdaw, tamün inayafiel redes sociales mu, ka tamün chillkatuael kisu taiñ dungun mew. Fey pu wen, küpa ngillalmün taiñ lifru, 5000 pesu tripay, ka doy küpa kimlimün, wirintukumuaiñ taiñ werküwe mu. Fey küme feleaymün ka wiñopewkületuaiñ tüfachi libro dungu mu. Pewkayael.